Rupitjiik wach i kaqtz'a'. Chako'leej ajunja'il. Re' kaqtz'a' jenaj yab'ilaal nchalik kuuk' i kok' utz' re' b'ihnaal Aedes aegypti pan tokoom q'orb'al. I ruyeew xtil kow wach tz'a', ti'kiil ch'akiil eh b'aqiil eh wilik pech nkamsanik. Taqe ruti'kiil: kow wach tz'a', ti'kiil najis, ti'kiil chi riij naq'wachiis, ti'kiil ach'akiil eh ab'aqiil, yib'yotik chi k'uxliis, xa'aw oon xab'ik, rukaqb'iik wach tz'uhmal oon kok' q'aa'. Nik' wach rupitjiik. Chawesaj taqe tuhqel ha' oon k'ihisb'al kok' utz'. Chasutej oon chatz'ap naah aha' kituhqik wii' ha' pan taq ye'aab' uhtz'ub' oon pan lameta. Rajlaal chajal kihaa' taqe uhtz'ub'al eh aha' nkib'an wii' kihaa' taqe kok' chikop paat. Chakoj kolb'al awiib'. Chakoj kansb'al utz' wach atz'uhmal oon tib'kal eh wach aso' oon akich. Chakoj aso' oon akich nim q'ab' eh aweex pan taq wahq'eq eh chaq'ab'. Chako'leej apaat, chakoj kansb'al utz' pan taq tz'ehtb'al oon ilb'al eh pan okb'al oon tz'ahp. Chakoj iq'oom oon setesik kansb'al utz' aha' wilkeeb' wii' uch'a'. Pan qaq'ab' wilik rupitjiik wach i kaqtz'a'. Chachihkaaj taqe tuhqel oon tanb'al ha' eh chako'leej awiib'. Wi ti' wilkaat, hiir je chi jumehq'iil pan iq'omb'al iib' ma' najt taj ruuk' apaat. Re' kaqtz'a' ma' ne taj i ruketeleej awach.